Wa da chim ya kani ka lad ka lynti wow chah thngan neibynta ka yong phi yong nga. Wow khut noh yow pynkut i kani chah thngan. Ni daw wow pynkut i, wa bun ki paidbah leh da chitom ki, wow wan ma wan pat ki pli kata ki. Ka long yung long sem yong ki. Kata ka na bai gari, kata ka da wan du nga da biu, da pyrkhat jngai wow roi yow khana ya phi. Mem khih, mem kreh, mem nuri. Wan bun sngi ki cha kini ki thaw leh. Duh ka bai gari ka por, da lut ka phi. Ko mut phi u chet ja, u chet khoo neibynta ki khon yong phi chi kilo ar kilo. Hynre mem poisa, duh da wat pai phi ni. Nga dum ha i nsen yow khana ya phi. Ni tæ daw hap pynkut ya kani. Yow man ko, wow mih madan noh i. Nadooh ki nongkhih ki yong kani ka association yong i. Yow laitlan noh i na kani ka thaw. Yow poi noh cha kawi ka thaw. Wow rah i da ka wait ka stieh u yakhun i ya ka. Ym yakhun i da kulom. Wa da chait i yakhun da kulom. Hatoh. Da em ka jingrah i. Wa dang khana i phi kattu katni sngi. Wa dang mih madan, wa chong i ha madan, ha surok wa chong i. Tang ka por, dang khana i phi, dang pynyoo i cha ki social media, dang pyntip i cha ki press. Wa dang mih madan wa chong i. Ym ran dien i ya kani, yow ong phi, wa da dam ki chah thngan, tæ katu da ran dien i. Hynre ymtoh, yow khana i phi, kani man ko dang sdang da jingkhih u khian tam kani. U khian la u khian, kawa heh dang chakhmat ko. Kamtæ khut yow phi u chairman wan heini. Wa pynkut noh i. Hap i paidbah. Hap i bai bai. Ni ka sngi sdang leh da nga, u pynkut leh da nga, ni tæ daw. Sngewbha, is ntu u General Secretary. Sngewbha ko yieñ lang paidbah. Khublei chibun paidbah. To ka jingyakhih yong i. Hadien daw yoo i phi paidbah. Wa dang yakhut i dang yaphone i. Wa toh ong, i hi ong i phi mnu da pynbna katæ. Bun ki ksuid ki khrei, yow dang yang chalki shisngkeiñ. Bun dang wit ki, ni tæ i leh hap stad i u khih ka pyrthai katni. Dang phone i phi dei phone, u dang lai i cha u toh u gherao i, dang lai gherao i. Hapoh chi sngi ar sngi. Hapoh ni chi sngi ar sngi, dang em chooh ka jingyakhih yong i. Ni tæ daw pynkut i kani chah thngan. Tæ dang yaphone i phi man bei, na kawi kawi ki chnong ki thaw, dang pyntip i phi. Lada nga pynbna kam tu khubor, yow khana i phi mynstep hoi ka police. Di yong trok poi heini, wa toh di yong kerbek i. Ni tæ pynbna de i, pynbna noh ya phone, ya phone. Yow man noh ki top secret. Yow kynkhih ka sorkar. Wa kamnu lai ti kini ki team. Kamnu lai ti kini paidbah. I kamnu yoh jingtip i. Katæ toh ka special. U man ko. Ya nga ya phi ki paidbah. Wa ong i. Katu hap stad i paidbah. Rhoi di u bek i. Dei toh da pynbit ki. Di trust them. Katu i hikai ya ka. Kamnu lai ki. Tæ dooh ini ktien. E khublei ya phi wi pa wi, ki man bei ki man pa, wat kita kiwa chong hapoh gari leh, em ka mynsien yong phi, wa wan wa ap phi. Ya kani ka meeting leh ni ka dorbar mu yong. E khublei ya phi wi pa wi, yu emlang ini hapoh stage, yu em stage ya. Hata ya kynroh leh, e khublei lang ya phi. Map ya i chisien, mi pynbiang nga thaw, a bha da tip phi low level da mem poisa, mem phone ni, mem ye ye. Ya map la nga chong di sino leh arhoi u thong phær phi. Ya map kylliang para bru. Tang u em sien, wa chakri bru. Tang u em sien, wa ye, u ye leh. Wa nga leh da rai kot o. Wa ye da, neibynta ka ri ka jait man ru. Mana mi phi da kani ka gleri. E wa mynsien ka yong phi. Wa man ka dap chynrang dap kynthai. Wa u rai mi, ha ka mynsien ka yong phi. Wa nga leh, u yakhun o neibynta kani, yakhun o neibynta ki khon ki ksu yong nga. U yakhun o ya ka lawei wa dang wan. Ham pynjem daw, pynrhem ka mynsien yong phi. Ha mana mi phi da kani gleri. E u Blai, u emlang chirup ya phi, yow yoh phi dei khih dei chait dei nang, yow yoh khih yoh kreh ri, u dang kyrkhu chooh u Blai ya phi, ha jingim yong phi, nga leh u duwai neibynta yong phi, phi leh duwai lang neibynta yong nga, dooh ini ktien, khublei chibun, chia jano. Ini toh jingkyrpad ya ki Ini toh jingkyrpad ya ki paidbah.